Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour Bernard. Bonjour, koman sa va ? Sa va ? Bin, ou lé dann la limièr la, nou la pa tro. Anfin, dann la limièr la, kont-zour la, lé bon la, konmsa. La lé bon konmsa. Ébin, alor, kosa sa fé la ? La, ou sa rod in ti pé lay ? La, mi sa rod in ti pé lay shinoi. Oué. Hin ? Apré, in ti brèd soutine. Oué. Parske la, mi sa fé in ti poulé frit, rougay la katine. Oué. É apré, nou sa fé in masalé bours. Bours. Oué, parske la, se soir, nou resoi dé jan, dé péshèr la. Lé péshèr. Hin ? Oué. In not péshèr. In not péshèr ankor. La parti pèsh bours pou nou. Bin, nou va trouv ali in instan. Hin, li la fine arivé, li lé ladan. Lé bon. Oué. Hin ? É ma di aou konmsa, nou sa rod lay shinoi, parske néna lay shinoi, mi koné pa moin si lé sir néna lay shinoi dann zardin. Mi koné pa, ou la... Nou va alé gardé, nou va alé gardé, lé bon. Apré, nou va fé la prézantasion laba. Lé bon, lé bon, lé bon. Parske la tab tout la fine prézanté tout, hin. Lé bon. Bon, ou koné lo zardin ousa i lé, hin, dann fénoir la, hin. Lé bon. Ou voi bien ? A, i voi bien la. Mé solman, èske i voi lay shinoi ? Zoignon néna ? Lay shinoi la, in bon ti pé. Si, apré, pa grav. Mé, on diré ma tronpé ant lay shinoi é lo zoignon. Alé la, bin, ma trouv ali, lo lay shinoi. Mi atann rodé. Bin voilà lay shinoi. A oui, sé vré. Alor, lé zoli, hin, lay shinoi, hin ? Sé zoli, vréman, hin. Lé zoli ? A, a. Hin. Ba, non, bien épé, hin. A bin, ma bien di aou konmsa ke nou lavé lay shinoi isi. É la, kosa ou sa fé avèk sa ? Ou sa mèt sa dann lo poulé frit, hin ? Sa, bin, mi sa mèt dann poulé frit, in ti pé. Zis pou, sé done in ti gou bien, sa. Hin. Ba. A, voilà. Bon. A, sé la ? A, sé sa. Mont in ti kou la. A, pa bon, oui. Voilà. Bon. Lé bon la. Bin voilà, lay shinoi. Alor, lay shinoi, li resanm in ti pé zoignon vèr, li, mé son fèy, lé bokou pli fin. Ba. É kan ou fé, bin, kan i fé in sop sui, mèt sa dedan. In sop sui, in trik konmsa. Par égzanp, ou fé frit, ou fé frit pork oubien poulé pou fé sop sui, bin, i mèt sa ansanm, é in ri kantoné osi, i mèt. Dann ri kantoné osi, i mèt lay shinoi ? Ba, solman, moin, mi fé pa, mi voi. Hin. Tu vois ? Hin, hin. Mé lé bon, hin, on manz shinoi, lé bon, hin, sé pou sa i di lay shinoi, hin. A, dakor, alor. Oué. Hin, ou voi mon pié brèd mouroum, koman la pousé ? Lé zoli, hin. Fo pa kas rien la, tiens. A, la, i fo atann, fo kit ali bien, la fé avan. Ankor 6 moi, apré, sa lé bon. Mé la, lé bon. Mé koi, li fine gingn flèr, hin ? Li fine komans gingn flèr, hin, ou la vi, la. A, la, si, kasé sa ki la. A. Fo kit ali gréné, komans. Fo komansé. La, nou sa kas in ti brèd, la. Ou, mon brèd soutine. Alor, oui, mé brèd soutine osi, néna aktièlman, la, rogard, la, hin, lé pié, lé brèd soutine, la. É voilà lo karo brèd soutine, la, la fine koup in ti pé dedan. Bin. Hin ? Bin. Néna in pé d'moun la fine manz brèd soutine isi, la pas avan nou. Hin ? Bin. Pas la nuit, ke ? I pas, oué, i pas la nuit, mi koné. Hin ? É la, la bann brèd la, hin, sa lé bio, sa, sé pou sa ke ou voi li lé in ti pé piké konmsa la, hin. A, mé sa mèm lé bio. Parske kan li lé piké, a, la, hin, i vé dir ke lé zinsèk i manz in ti pé, ke nou la pa trèt ali avèk okin produi, rien ditou, hin. Bin. Voilà. Bin, nou la, nou arivé la. Hin ? Bonsoir. Bonsoir. Hin, mésyé, koman i apèl aou ? Nélo. Nélo. Mi oubli touzour, défoi mi di Nono. Nélon. Nélon, Nélon. Hin, Nélo. É sé ou lo péshèr ? Oué, péshèr. Hin, é la, ou mèt karé dann zardin ? Bin, fé, ou voi in ti kou Bernard. Hin. É in ti kou lo, bin, lo zardin an mèm tan. Hin, nou sa manz bours sa zordi, non ? A, bours masalé. Bours masalé, hin. A, é ou mèm pa trap sa, bours sa, hin ? Sé bon sa. A, oui. Hin, ou sa trap sa di koté ousa osi ? Bin, parèy. Ba, an bato. Di koté de Sin-Zil laba ? Oué, Sin-Zil. Sin-Zil, non, pa Sin-Zil, plas. Sin-Leu. Sin-Zil, Sin-Leu. A, oui. Hin, parske Sin-Zil mèm, na pi tro poison. Non, non, mé pa bokou. Pa bokou. Oué. Hin. Mé la, an se moman, i gingn pa pèshé non pli, dan la houl. Dan la houl ? Oué. A oué. Bin, dakor, alor. A oué. Kan in kou Bernard, kosa li té fine pran la ? Hin ? Parske néna dot panié la, Bernard. Néna lay shinoi. Oui. Néna in pé brèd soutine. Brèd soutine. Sa nou va pasé, nou va pasé sa, nou va pasé sa. É, pran ankor, parske néna ankor lo pié la, hin. Oué, sé sa. Sé bann i manz bien brèd, sa. Manz bien brèd, mé avèk tout sa zafèr néna pou manzé aswar la. Parske se soir, sa fé in kari bien kréol la. Bin. Parske ou va ésplik anou sa in instan, alor. Oué. Hin ? Bon, bin, nou rant parske li, piman, nou mèt, par kont, dann bours, mi mèt in ti pé piman dann masalé, hin. A, bin, na piman laba. A, néna. Oué. É sa, sé koi ? Atann, kaloupilé, fo nou kas. A, mé sa, sé kaloupilé, piske ou sa fé masalé, donk i fo kaloupilé. Bin. Hin ? Kas, fo kas konmsa, omoin. Dakor, oué. Bin, kas lo bransh, parske sinon, si ou kas, tiens, dési konmsa la, hin, li na fé li sèk. A bon ? Fo kas la bransh konmsa alor ? Konmsa. Mé lé pa in bransh, sé... Non, mé kan mèm, i fo... Hin, parske lo pié konm lé pa gro, sinon Daniel va kriyé in kou, hin. I fo pa in moun i vien, i tir konmsa. A bon ? I fo li kas. A oué, mé konm néna kat ou sink bransh solman, non, mé ou pé zamé fé kari masak, mé si li tir dési konmsa la, lé pa bon. Lo pié i krèv. A bon ? Ébin, ma di aou in afèr, hin. Ou va kaloupilé la, hin. Mi tann kan sé kous, sa va. A bon ? Hein, ou voi kaloupilé. Mé atann, ma di aou in afèr. Ou voi kaloupilé la, hein. Ouais. Sa, sé in pès, sa. Ah bon ? Pès vézétal. Hein, Nelo ? Sa, i pous partou, partou. Mé isi, mi konpran pa. Nou na rienk in pié, hein, é apré in dé, i pous a koté. Non. Malgré i pous rienk in, anfin, amoin, Daniel la gagné, hein. Mé apré, kan li sra in ti pé pli vié la, li donn flèr, li. Mé lo flèr la, li fan partou la, apré. É ou fine vi lé grin de kaloupilé, ou ? Oui, lé rouz. Lé rouz, lé zoli, hein ? Ah, ah. Ouais, ouais, ouais. Lé tré zoli. Bon, nou la fine parl si kaloupilé, alon nou, alon. Parske i fé fré déor la, hein. San li ou ? Ah, mi san li, moin la, i fé fré la, hein. Bin, an plis, mi lé pa tro, tro abiyé zordi la, an konsékans. Hein ? É nou abit pa Sin-Zil, nou, hein ? Hein, Nelo ? Isi, i fé fré, hein ? Ah, mé aktièlman, Sin-Zil i fé fré osi, hein. Fé fré osi, Sin-Zil. Néna bokou de van la. Hein ? Ah oui. Bon, bin, alon, alon. Lé pa tronpé, lé bon, ke sa nou manz pa nou rien. Kaloupilé ? Kaloupilé. Sé landroi sa, hein ? Ah, bonpé. La Saline, in bonpé malbar, ba. Non, sa mi, hein ? Sa mi abit in pé tro. Mé laba, la, nou la fé in bonpé zafèr, non ? Ah, oubien, apré, na domoun i koz dési Facebook la, dési YouTube, té, mé di in bon afèr, koi. Konmsa, ke de rasis, nou parl si intèl, intèl, intèl. Non, Claude, bin, nou lé malbar, nou di laba na in pé malbar. Mé fo pa nou oublié, nou lé malbar. Ah bon, alor, si sé konmsa, lé bon, alor. Ah non. Hein ? Lé bon. Bon, mé la, sa, talèr, alor. Fine mélanzé, fine mélanzé. Eh, mi kas in ti... Ou vé in ti morso de tin brézilien osi ? In pé ? Ah bin oui, vas-y, hein. Sé moin la, mi fé kous. Fé kous, hein. Sa, sé lo tin brézilien. Sé sa, lo tin brézilien. Ou té koné lo tin brézilien ? Non, sé la promièr foi. Promièr foi, ou té koné pa lo tin brézilien ? Ouais. Bin, li, pou fé lé stèk é tousa, lé bien, hein. Ah bon ? Ah ouais, bon, stèk pork, in bon lodèr, hein. Lodèr, sé parèy. Santi in ti kou, hein. Sé in lodèr inkroiyab. Lodèr, hein. Ouais, sa pou mèt dan la viann. Ou san li la ? Ah oui. Hein, lodèr lé for, hein ? Ah, i san for, hein ? Ah oui. Bon lodèr, hein ? Sa la poin, sa, laba, La Saline, hein ? Non. Trouv pa sa laba. Ba oui, nou na touzour in afèr la poin laba, hein ? Promièr foi mi voi. Promièr foi, ou voi ? Ouais. Ah, bin, lé bon, alor. Mé ou va gout in instan, promièr foi osi, alor, hein ? Bin, lé bon, mé mi lès aou talèr, alor. Ok, alor. Lé tanto li sort di boulo, bien fatigé. Mont kot afat, pik in dé grog. An sotan afat la, li pik simé la kaz. Mont dan la kour, bien baloté. Li kriyé si viann sa ti non gaté sof. Donn amoin la gitar, sa mon labitid. Lé tanto li sort di boulo, bien fatigé. Mont kot afat, pik in dé grog. Sotan afat la, li pik simé la kaz. Mont dan la kour, bien baloté. Li kriyé si viann sa ti non gaté sof. Donn amoin la gitar, sa mon labitid. Bonsoir Julie, koman i lé ? Coucou, bah ça va bien et toi ? Sa va, sa va. Ou koné ke lé koukou lo soir i sort ? Ah bah oui. Ah oui. Koukou èk ibou. Koukou èk ibou. Voilà. D'abor, é Mamie i bou pa ankor la, hein ? Comment ? Mamie i bou pa ankor la. Ah, la pankor bou. Non, non, pou fé lo ibou. Voilà. Li koné pa poukosa nou parl de Mamie. I bou pa ankor. I bou pa ankor. Voilà. Hein, ébin la, sété nou sa, hein. Ébin la, rebonsoir, parske la fine di aou, la, dan lo zardin, parti rod de, ou parti rod de... Oui, in bonpé zafèr. In bonpé zafèr. In bonpé zafèr. Alor, Bernard, kosa nou sa fé kui zordi ? Bin, zordi nou sa fé... Parske nou, si la tab la, in bonpé zafèr la. Hein ? Néna dé, troi poul. Néna poison. Dan poison la, i voi rienk lé zié. Dan poison la, i voi rienk lé zié. Ah non, mé banna la bien, zafèr. On diré poison la dézabiyé, li fine ariv lo soir la. Ah oui, banna la bien dézabiyé lo poison, sé sak mi té sa dir. Voilà. Ou va alé voir kèlkin, apré la, li sa dézabiy poison. Mé zordi, bin, déza mi prézant azot in ti kou lé zami la. Nelo. Hein, Nelo ki lé pèshèr Sin-Zil. Fini in pé abitié a la Piment TV. Voilà, mintnan in ti pé, hein. Donk sé ou ki pès lo poison la. Ouais, ouais. É mi di, dopi talèr, atann, demann amoin koman sa i fé ke poison kan i ariv isi lé tou ni. Ah, mé na pa pèrd lo tan, lé tré zoli osi konmsa, hein, i fé in stil, hein. Ah, bin, in stil. Ah oui. Donk, néna osi in stil. I fé in stil. I fé in stil. Ah oui. Oui. Poison tou ni. Poison tou ni. Sé koi poison tou ni la ? Lo nouvo stil poison. Sé bouas. Bouas. Ouais. Alor, bouas, sé in poison, bann Fransé, koman i apèl sa, hein ? Bann Fransé, néna in non, i apèl sa dé balistes. Balistes. Balistes, ouais, hein, balistes. Rapèl ? Balistes bleus ? Bah oui. Ouais, sèt-la, mi koné pa kèl koulèr, fo nou domann Nelo, té kèl koulèr, té noir, sa, non ? Blanc. Balistes, non, bleu et blanc. Plusieurs couleurs. Ouais, apré, néna dé ti tré blan osi, hein. Oui, il y a bleu, blanc, jaune. Jaune aussi. D'accord. É bann balistes, sé in poison ki bèk bien, sa, non ? Kan ou tonm dan in trou, sa, pé osi. Ah oui. Oui. Voilà, hein. É li batay bien, donk, ou mont anlèr, li bouz bien, li, hein. Ouais. Ou kalkil sé in gro poison, alor kan i ariv anlèr, apré, sé in ti bout, sa. Ouais. Bin, mé profit osi, kom Bernard, pou, machin, koman dir, pou sinsèr kondoléans à la famiy Bonzen, Saint-Gilles, sé in kamarad osi, pêcheur kom nou. Ouais. É profit de lokazion pou dir sa. Ouais. Mé moin, lé isi, moin, pa gingn fé in ti tour laba. Ouais, ouais, ouais. Mé nou, dan la pansé, lé la. Voilà. Nou pans osi nout ami pêcheur. Hein, é sé le bato ki la éshoué à l'entrée du port de Saint-Gilles, la, donk, zot lavé dé dalon, zot, dedan é tout sa. Ah ouais, sé, sé in bon dalon. Ah, voilà. Ouais. Hein, d'accord. Alor, bin, nou fé in ti omaz, alor, hein. É bin, nou va manz o kari poison an omaz à ce grand marmay. Bah oui. Ou la di amoin, dopi 4 heures du matin, li ariv sur le quai du port tout le temps. Ah, toujours, toujours, toujours. Toujours. Hein. Li lé la toujours pou pèsh son ti pèsh kaval, hein, avèk son madam, tout sa. Ah, d'accord, alor, ok. Ou lé pa tousèl, la ? Ti pé domaz. Moin lé tousèl. Ah oui. Mé néna Mathéo osi. Koman i lé, Mathéo ? Lé la. Hein ? Lé la. Ah, alor, Mathéo, ou la azout amoin Facebook ? Ou pa, té koné pa ? Non. Non. Hein. Lé bon, alor. Sa gingn. Mintnan, tout demoun sa tap Mathéo, sa trouv aou ? Desi. Hein ? Lé bon, alor, hein ? Bien, la. Bon, apré, kisa néna ankor ? Farid, toujours Farid. Ou mintnan isi, hein ? Ah, Farid. Hein, é gran marmay. Farid, ou la lès labarb pousé, koi ? In pé. In pé ? Ah bon, d'accord. Lé zom. Épi, ah, bon, kosa sa fé pou nou, la ? Ah, pa pou rien, moin, hein. Ah bon, hein, é ou koné ke Edwige, sé kèlkin ki néna in gran lorgan. Ah bin, té, sé pou sa, mi mal. Edwige, je t'aime. Ouais, ouais, ouais. Bin oui, bann demoun néna gran lorgan, tanzantan. Ah, bin oui. Tout sa i resanm, sa i resanm, hein. Voilà. É li, li oblizé, li la fé in gato patat. Patat. In gato patat pou le désèr. Sé kom désèr. Mé bon, la, nou néna le four isi é nou la fé, ah, mé nou sé, fourné shé ou laba. Bah oui, pou gingn du tan in pé, bah. Hein, apré, nou néna Anne. Anne, Reine Marie. Madame Nélo. Reine Marie, pa Anne. Reine Marie. Voilà, hein, Madame Nélo, hein. Voilà. É Madame Nélo, ou manz poison in pé, ou non ? Tous les jours. Tous les jours. Alors, mé sé sa le problèm, kan lé mari dé pêcheur. Voilà. Hein ? Kom li manz pa la viann, donk lé oblizé. É li manz pa la viann ditou. Zéro. Zéro la viann. Eh ben, dis donc. Ben voilà. É donk, sa, sé in mari intélijan. Ah, mi éspèr. Ah, mé bon, ah, la, mi éspèr. Ah oui, sé ankor la. Donk, ou manz poison, Bernard, lé intélijan, non ? Normalman, oui, hein. Hein, hein. Mé bon, hein. D'accord. Oui. Bon, ben, il faut manger du poisson. Voilà. Si tu veux être intelligent, mange bien poisson. Voilà, la dimansh, sé fruits et légumes. Sardine aussi, parce qu'avec de l'oméga, l'oméga 3, je sais plus trop quoi, donc de l'oméga. Ouais. Et du coup, ça aussi rend bien intelligent. Mé bon, alor, ou manz bonpé, ou ? Oméga 3, non ? Ah oui. Ben, moin, pa tro. Ou manz bonpé ? Sardine ? Ah, très peu pour moi. Sa i komans. De temps en temps, si, mé bien manger. Mé mintnan, ou pé komansé, hein, manzé bonpé. Pourquoi, koi, ou fini pa la ? Ah, moin, sa i komans, moin. Kosa ou fini ? Sardine, sa i fini pa rien. Mé lé intélijan, mon voyon. Ah bon, d'accord. Ah oui. Ah oui, oui, oui. Mé donk, i vé dir ke ou la pa manz sardine lontan, i rann intélijan. Donk, néna dot shoz i rann intélijan osi, alor. Bien sûr. Voilà. Hein, mé bon, hein, sé, é kan ou néna in papa intélijan, in momon intélijan, ou lé intélijan. Pas forcément. Pas forcément. Non. Eh, non, i fé la kuizine, nou, la, pa parl de lintélijans, non ? Eh ben, apré, kosa ou ri, ou ? Ben, lintélijan. Ben, la, lintélijan. Moin, mi sus tèt poison. Apré, ou sus pa tèt poison. Ah, mé défoi, fo sus tèt poison. Bon, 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 voilà, voilà. Bon. Eh ben, déjà, un petit bonjour à l'île Maurice, Madagascar. Ouais. Et Rodrigue La Réunion. Rodrigue aussi, qui regarde beaucoup là-bas, hein. Et Valence Pierre-Louis, qui est une autre personne que nous connaît bien là-bas. Voilà. Nani, que nous connaît bien aussi à l'île Rodrigue. Enfin, plusieurs personnes. Et nous, on a des clips de l'île Rodrigue qui actuellement passent sur Piment TV, là, parce que on a beaucoup, beaucoup d'artistes de l'île Rodrigue actuellement qui sortent beaucoup de clips, là, hein. Donc, un petit coucou. Eh, oubli pa Mayotte aussi, un petit peu, non ? Oubli pa Mayotte un petit peu, ben, un petit bonjour les Comores, Mayotte et tout. Seychelles aussi, qui regardent nous beaucoup là-bas. Et un petit bonjour à toutes les enfants handicapés de La Réunion, dans tout le monde. Hein, un petit pensé pou zot osi, parske lé pa fasil pou zot. Donc, et un petit pensé pour ma tante qui est handicapée, voilà, qui s'appelle Aline. Ma tante et tout, qui s'appelle Aline. Ma tante Aline. Hein ? Ah, ma viali à la télé. Fé in ti koukou à mamie Lucia. Un petit coucou à Mamine. Ah, ma sœur. Ma sœur Evaline. Voilà, hein ? Sœur Evaline. Qui a dit, ben, hein, voilà, hein. Donc, c'est pour ça, maintenant, un petit pensé à tous les handicapés, parce que c'est pas facile pour eux autres. Et par kont, lé zandikapé, mintnan, lé bien débrouyar konm i fo, in, fransman, in. Moin lé étoné défoi parske shé nou, ousa mi travay, néna dé zandikapé ki lé bien kanmèm otonom. Dakor, la. Mé bon, la. Alor, kosa sa fé bien la ? Nou, alor, bann brèd osi, talèr nou parti rod brèd la. Kosa sa fé avèk brèd la ? An fèt, nou sa fé in ti brèd, in, in ti brèd, in. É brèd la, lé piké. Néna sa bio, zinsèk sa. Ki fine rant dedan. Sa bio. Kan lé bio, sa vé dir ke zinsèk ki fine rant dedan. Voilà. Tout à fait. Voilà, voilà, voilà. Parske si o ka zinsèk pankor rant dedan, i vé dir ke la mèt produi shimik. Ouais. Or, isi, shé nou, la poin produi shimik. Apré, ou néna in ti lay shinoi. Ouais. Parske sa, nou sa fé frit. Koman i di sa, lay shiva ? Lay shinoi. Ah bon, moin la kalkil lay shiva. Non, parske moin lé in pé malbar, donk moin, kan ou parl shinoi, mi pans shiva. Moin la pa konpri sa. Ah, ou la pa konpri sa ? In ? Oui, ma konpri sa. Ah bon, dakor. Ouais. É avèk in poulé, nou sa fé frit lo poulé. É apré, bin, nou sa mèt in ti lay shinoi dési pou avoir in ti savèr é in ti boté tout an mèm tan, fé zoli. Mé i donn in bon gou, in. Dakor. Lé bon, in. Donk, sa lé poulé frit, in rougay dakatine a la marmit. Oui, ma la vi boit dakatine la, la, in. É ou koné, dopi mi lé tan pti, mi oi ti marmay la. Marmay la, la pa pri in rid, in. Ah, non. Marmay la i vyéyi pa. In ? Marmay isi, boit dakatine la, i vyéyi pa ditou. I rès parèy. I rès parèy toultan. I fo kroir li manz, li èm dakatine. Li èm dakatine, parske dopi lo tan la, li vyéyi pa ditou, in. Ah ouais. In, ou té koné boit dakatine, ti marmay la, dési la ? Moin la zamé konpri sa. Ou la zamé konpri ? In, néna in ti marmay dési boit dakatine la, la, in, dopi omoin 30 an, li vyéyi pa. An fèt, ou na ankor rézon, an fèt, la, sa ti manz dakatine pou lo sèrvo, lé bon. Sé pou sa i mèt in ti marmay. Ah ouais. Dakor. É ou koné, sé de larashid. É la dsi, lé marké, sé de la krèm de kakawèt. Ah, é la mèt mèm lo non siantifik par dsou. In, alor, bien la. Donk, voilà, apré, kan la fini, nou sa fé in masalé poison. Bouros. Bouros. An plis, mésyé, Nélo la fine anlèv la po dési, in. Ouais, ouais. Parske sé ou i anlèv la po. Ah oui, fine dézabiyé. É ou la di amoin, pou anlèv la po bouros la, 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 in, ou pran in tenay, oh. Bin, kouto. In kouto. Ouais. Pou, moin la fé dé ti zantay désou, dési, désou. Apré, in ti kou de tenay dedan. Sa va fasilman. É ou di amoin ke dan lo tan lontan, banna té plis bouros avèk lé dan. Ah oui, lé vyé avèk lé dan. Avèk lé dan. Ouais, ouais. Parske pou tenay, donk té koup in ti kou anba, in ti kou anlèr, épi avèk lé dan té arash isi, in. Mon papa té fé sa. Ah oui, sé vré. In, mon papa té péshér, in. Voilà. Bon, bin, ékout, in ti bonzour a out papa. Mésyé Alexis. Lé bon, bin, nou komans la kuizine, alor. Lé bon ? Alé. Alé, nou komans, la, bon ? Alé. Lé bon, nou komans. Sé in ti poulé, sa, in ? Non, ou pé pa touzour nou... In instan, konmsa. É, kouto la i koup bien. Sa kouto momon, sa, in ? Pou moin, 1 éro. 1 éro, kouto la. Sa fé omoin 2 an, kouto la i koup mèm, in ? Mé i ropas, in, shak foi i ropas, mé i koup mèm, in ? Ou la vi koman i koup bien ? Kouto la. Ah oui, oui, oui. Pou èt éfikas, pa bezoin de shèr. Ah, pa bezoin de shèr pou èt éfikas, in ? Exactement. Sé pa sèl ki lé shèr ki lé pli bon, in. É ou, lo kouto ou la plis bann bouros avèk la, sé in kouto na lontan, i paré bann péshér na dé bon kouto. Ah, lé parèy, sé in kamarad Saint-André la anvoy pou moin, mé sé 2 éro. 2 éro in kouto. Ah oui. In. É parske pou la pèsh an mèr la, i fo in bon kouto i koup bien, koup bann zapar, non ? Non, bin nou koup zapar déza shé nou. Ah bon, ariv an mèr, ouais, ou koup pli zapar ? Non. In, ou mèt sèlman sir lé zin. Ah oui. Sé déza pré. In, déza pré. Ah oui. In, déza pré. In, in, dakor. Lé zin, dabitid, i pèrd pa lo tan, sé la méyèr laba. Ah non, i pèrd pa lo tan. Pa lo tan, in ? Non. Ah, ouais, ouais, ouais. Bon, mé bien, alor, bin, mi la sa koup bann poulé. Ok. In, épi apré, nou atak apré, in. Sa, é ma la vi ke néna in gro bokal masalé ki lé la, la, in. Ah ouais. Donk, sa, sé pou lo bouros, sa, in. Ou koup pa in bouros an troi. Pa tro pti, la, lé bon. Lé bon, an troi, lé bon. Ah, si. An troi, lé bon. La shèr lé fèrm, sa, in. La shèr lé fèrm, in. Oui. La fine nétoiyé tout sa ? Ah oui. Voilà. Ou bien, kosa ou fé ? Ah, lé zoignon. Ah, mintnan ou pou lé zoignon ? Lé zoignon, tomat. Zoignon avèk tomat, alor, in ? Ah ouais. Pa bonpé. Ah bin, pa bon, sinon, ankor dot. In ? Ah, sé tomat la, ou kroi ? Ah, sé, ou di amoin ? Zoignon, la demandé, sinon ankor. Non, zoignon laba. Non, ankor. Sé apré nou rant dan zardin. Ah bon ? In ? Ouais, ouais. Parske na, na zoignon, na mèt zoignon vèr, si apré, sé... Parske ramas tro mantèr, pa bon, parske isi, zoignon, dan zardin, na pa bonpé, in. In, é, ouais. Ah. Parske zoignon, nou néna dé zandroi dan loséan Indien i pous bien. Madagascar, bien sir, in. Oui, laba, é apré, l'île Rodrigues. Ah bon ? L'île Rodrigues, i plant bonpé zoignon. Voilà. In ? Néna dé zandroi dan loséan Indien i plant zoignon. Bon, voilà. Bouros par isi, lé vèr. Ah bon ? Sé pa isi lé vèr. La pou lé vèr. Zot i mèt lé zoignon, a lay. Ouais. Lo bra lé in pé sharzé, non ? Ah, moin ? Hein. Zamé. Hein, mont in kou la. Lé pa lour sa ? Bin, ditou. Hein. É apré ou gingn gro bra avèk sa, non ? Ah, ah. Olié mèt in pé sèlté, port sèlté, tout sa. Miskl lo bra la, on kontinié. Ah, ou pa bezoin, ouais. An plis sa lé éstétik. Hein, li port pa bezoin, hein, parske ou la vi koman li fé, li port bann gro zafèr dan lo bra konmsa, tu vois. Ou vé ? Non, mèrsi, mi vé pa, moin. Ah. Non. Alor, Mathéo, ousa ou sort lékol, ou ? Collège des Aigrettes. Ah, Saint-Gilles, alor. Ouais. É kosa ou yèm zénéralman ? Ça veut dire ? Ah ben, an aktivité konmsa, a par ke lékol. Ben, en sport. An spor, ou fé koi konm spor ? Ben, hip-hop. L'année prochaine, je vais faire du badminton. Hip-hop ? Hip-hop, sé in spor, sa ? Oui. Hein ? Ah bon ? Et donc tu danses du hip-hop ? Oui. Ah bon ? Et alors, c'est chouette ? Bof, parce qu'en fait, je suis que avec des petits là-bas. Tu fais des figures avec des petits ? Ah, pourquoi ? Et en fait, c'est un peu gênant parce que je suis le seul grand et il y a plein de petits. Ah, aïe, aïe, aïe. Mais et alors ? Ouais. Bon, la prochaine fois, on rentre des grands, alors, allez, bon. C'est pour ça que je vais faire du badminton. Ah, d'accord, alors. Hein ? Mais un jour comme ça, fais-nous une démonstration de hip-hop. Et quelle figure tu sais bien faire en hip-hop comme ça ? Ben, en fait, j'y vais plus trop souvent parce que j'aime pas trop y aller. Parce que t'es seul grand ? Oui. Ah, ok, alors. Bon, ben, la cuisine, tu aimes ça ? Oui. Bon, ben, on fait la cuisine, alors. Ok ? Allez, on y va. Donk, bien, la tout fine koupé la, non ? Hein ? Ou lav in ti pé sa. Hein, ou lav in ti pé. La, mi sa prépar in ti pé sa avèk lo poulé, la, ou sa asézone in ti pé lo poulé. Ouais. Parske, oui, i èm bien asézone lo poulé avan ke frit ali, la, in ti pé poiv dedan. Ah oui. Poiv, hein, toujours in ti pé poiv, hein. In ti pé d'sèl apré dedan. Ouais, toujours pareil, hein. É de sèl, ou la vi ke nou la pran in ti sèl, nou na gro sèl isi, hein. Pa grav, sa. Pa grav, sé la gro sèl, alor, hein. Non, mé sa kraz in ti pé. Ouais, sé sa, la gro sèl. Ou pé kraz in ti pé lo gro sèl, alor, hein. Ah, lé bon, hein. Lé bon. Ah, ben, ou mèt gro sèl karéman dedan, la. Li fé in poulé gro sèl. Lontan, kan té i manz poulé gro sèl, hein. Ben. Ben, voilà. É ou koné akoz mon larm i koul, la ? Akoz larm i koul. Sé matant Maziz, tout sa, Verni. Li vien bien, moin. Aïe, aïe, aïe. Mé la, kosa ou vien di, li lé laba ? Hein ? Oh, so zonyon la bril mon zié. So zonyon la bril out zié ? Ben. Ah, dakor, alor, lé bon. Donk, sa va mèt in ti pé lo tin brézilien dedan. In ti pé lo tin brézilien. Voilà. Donk la, i vé dir koi, asézone ali la, hein, konmsa, hein. Fo nou fé frit, alé. Ah bon, fé frit. É la, se soir, sé koi ? Sé in poulé frit o ti lay, hein. Voilà, hein. Ou koné zafèr, ou. Mi koné, mi koné, ou fine di amoin talèr la. Ah bon, alor. Ben, mi invant pa rien, moin. Épi apré, Edwige i amenn lo lay, la. Lo ti lay, hein. Donk, sé pa lay, sa, sé lo ti lay, hein. Ti lay sinoi, hein. Ah, sé an dernié ke mi mèt dési. Voilà, an dernié, mi mèt dési sa, hein. Ben, voilà. In ti pé poiv, hein. In ti pé poiv, hein. Voilà. Sa, bann poulé, sa, bonpé sé frit, sa. É sa, lo poulé frit, la, sé in ti pla kréol lontan, lontan, sa, non ? La, hein ? In ti pla kréol lontan, lontan, té i manz sa avèk in ti pé d'ri, in ti rougay tomat, in ti pé frit su lo koté. É ben, omoin, sé bon, hein. É ou koné, manzé konmsa lé méyèr ke avèk la sos. Parske koman ou di la, hein, avèk in ti pé d'ri, la, ou na moin de sos. Donk, lé moin, ou gingn moin la diabèt. Moin de kolèstérol, moin de sa. Pli souvan, moin de kolèstérol, sa la. Pli koman la sos, pli kout kol é, ou konpran ? Donk, Bernard, sak i fo dir, sé ke lé pla an sos, i fo évité in pé, hein. Fo évité, ben. Ou manz in foi par semèn ou dé foi par semèn, mé zénéralman, ouais. É apré, i fo manz in foi par zour, fo pa, si ou la manz d'ri midi, lo soir, ou lé pa oblizé manz d'ri. Ouais. Parske lo kréol, la, nou kritik pa. Si li manz midi, fo li manz lo soir son gro pla, non ? An fèt, lo soir, kan ou dor, la, lo kor, li travay pa. Lo kor, li fé repozé. Koman ? Li asimil pa tout sak ou manz. Ouais. Mé nou na kèlkin avèk nou, li koné bien, machin, parske, ah, la viann, nou manz pa ditou. Rienk poison. Poison, légim. Ouais. Dopi konbien d'tan sa ? Sa fé for lontan. Sa fé for lontan ? Ouais. Ah bon ? Ouais. É ou santé bonpé mié ? Ben, mié, mié. Mié ? Ouais. É sa, sé koman i ariv aou d'in kou konmsa, in zour, de désidé de pi manz la viann ditou, la ? Ben ouais, sé in ti trik, du jour au lendemain, konmsa. Du jour au lendemain ? Ouais. É té fasil o débu ? Ah, ben, fasil. Hein ? Oui. Fasil. Ouais. Hein, parske tou lé zour, fo trouv zafèr pou manzé. Sété konm la sigarèt é lalkol, parèy. Ouais. Du jour au lendemain. Ah ouais, ah, osi, ouais. Donk, ou arèt lalkol, ou arèt la sigarèt, ou arèt la viann. Ah oui. Sé troi shoz lé pa bon ? Ben, pou moin, sété pa tro bon. Ah, hein ? Ouais. Ah ouais, ouais. É la, aktièlman, la, ou la poin tro de maladi, ou la poin de kolèstérol, ou la poin rien, bann zafèr konmsa. Anfin, d'apré lé trik ke mi fé, lé kontrol ke mi fé, doktèr, non, sa va. Dakor, rien. Hein ? Ouais. Donk la, ou manz sènman. Hein ? É ou néna in vi sèn. Sèn. Voilà. Hein ? Fo dir a tout le monde, sa i fé sa. Ben, posib, hein ? Mi sé pa sa ti gingn fé, hein. Ah, sa ti gingn fé. Mi souèt azot de fèr, hein. Voilà, hein. Bah oui. É poison, sa, la, fo manz bokou. Ah, souvan. Ou manz poison, ou manz krustasé, ou manz dé zourit, ou manz... Ah, zourit. Hein ? Ouais. Zourit osi bokou, hein. Bokou. Voilà, parèy. Zourit, hein. Ouais. É pi légim, bokou de légim. Légim. Ah, é légim, fo fé li. Fé an sos osi, an masalé, an soté. Non, mé sa dépan. Sa dépan. Sa dépan. An soté ou an machin. Mé plis légim, sé plis madam ki fé. Ah bon, dakor. É ou manz du ri osi, alor ? Si. Le ri, oui. Oui. Hein, dakor. In zour, ou va revnir a la viann, bien, pli zamé. Ah non, sa, la, sé, a mon az, mi revien pi a la viann, non. Sé fini, hein. Ok, alor. Ah oui. Konm dan la, ma pa vu. La, ma mèt in ti pé zinzanm. Eh, nou revien dési mésyé Nelo. Nelo. Ouais. Atann, fo pa mi tronp, hein, fo mi di Nelo. Défoi, oui. Moin, pa ou, Nélou ? Sé pa Nélon. Nélon. Pans melon, oui. Oui, bien. An fèt, hein, é défoi dan la kuizine, hein, kan nou fé la kuizine, i fo omoin nou di omoin, pou moin, sé in trik, i fo omoin nou fé, néna in réjim dedan, néna in suivi, ou konpran ? Eh, fé la kuizine. Gard pa Julie kan ou di fé réjim, parske Julie, pa bezoin, li lé an réjim, hein. Tout à fait. Pa bezoin réjim, ouais. Du tout. Non, pa bezoin. Voilà. Donk, normal. I vé dir ke, amoin, mi pans ke fo ékilib. Par égzanp, ou manz in ti poulé fri zordi, domin, si ou néna in ti poison, ou manz a plas la viann, ou konpran ? Bien sûr. Apré, domin, ou vé manz in ti brèd, ou manz in ti brèd, mé ou ékilib, alé, zordi, si ou manz de ri, bin, domin, di té, bin, ou manz de pin, ou konpran ? Ou néna in trik pou ékilib in pé lé zafèr, ou konpran ? In pé légim, tazantan, tèl k'i lé, in pé sousou, bri, bien koupé, tèl k'i lé, bien, ou ramèn tout ansanm. Si ou manz toultan la viann, toultan la, bin, ou lé pa kanibal. Lontan, té pa kanibal, non, zamé té kanibal. Parske mi rapèl, nou té manz in bout la viann le dimansh. Ouais, ouais. Nou la zamé manz la viann la semèn. Zordi, nou lé kanibal, parske nou manz la viann toultan. Non, mé lé vré. Néna, ah oui, fé atansion, sa, fo dir ankor le nonb de pèrsone i gard anou, i manz la viann tou lé zour, la. Kanibal, sé konm in... Hein ? Non, hein ? Ou la vi bien in ti pé. Néna kanibal. É in ti brèd de tanzantan. Ah oui, ah sa, bien, in brèd. Mé bon. I ariv pa souvan. I ariv pa souvan. Eh, li, li donn dé konsèy. Li donn, mé li yèm pa tro sa, li, hein. Ah, non, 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 non. Li manz pa tro souvan. Li manz tout, ah, mé ashté, vi, arèt. Non, son brèd, li yèm, sé lastron, mé sa, sé lastron, tou lé lindi, lastron, ouais. Lastron, oui. Tou lé lindi, manz brèd lastron. É figir aou, sé sa lé bon pou lintéstin, tout. Hein. Ah, sa lé bon, sa. Rapèl pa, dernié kou, nou la fé in rougay tomat, la mori griyé, brèd lastron, la. Ah, mi rapèl, mi rapèl, mi rapèl. É sa té bon, sa, hein. Hein, dan lé promié zémision ke nou la fé, nou néna omoin 5 an, 4, 5 an de sa. Té mèt kaméra laba, li sava, li manz, kaméra, li gard, li gard. Ah, mé dan le tan, la, té konpliké, avèk gro, gro kaméra, épi bann kaméra nouvèl zénérasion konm mintnan, hein. Non, sa. É la, kosa ou fé la, déza, ou... Ou va fé in ti morso. Fé in ti frikasé. Hein ? Frikasé. Ti frikasé brèd, alor, hein. Pa bouyon, non. Frikasé. Frikasé. Eh, Julie. Ou fé brèd, ou ? Oui, mi ador sa. Ah oui, mi ador sa. Ou ador brèd ? Ouais. Hein ? Dakor. La, parske la viann osi ? Bien sûr, mi ador la viann osi. Le poison ? Mi ador le poison. Ah, ou ador tout sa. Bien sûr. Ah, ouais. Tout sak i manz. Tout sak i manz, j'adore. Voilà. Ou la fin ? Ouais, la, sa va. Ah, sa va ? Ouais, sa va, la. Dakor. Dan 5 minit, dan demi èr d'tan, lé kui. In demi èr d'tan, dan in demi èr d'tan, mi pans ke nou nora fin. Ah, bin oui, la vi lé programé. In demi èr d'tan, nou nora fin. Ah, bin oui, voyons. Hein. I fé manzé, sé pa pou regardé, voyons. Ah. Fo bien manzé. Eh ben. Mé non, kosa ou fé la ? Ou souf ? Ou antann souflé, ou alimé, ah, voilà. É koman i apèl sa ? Ou la fé souf dedan, la ? Bin, gramoun i apèl sa toutouk de fé. Toutouk ? Toutouk. Hein ? Toutouk de fé. Toutouk de fé, alor. Bin. Kosa i fé toutouk de fé ? Bin. Mé la, ou alim de fé, alor. Omoin, in koté i fé le poulé, lot koté i fé le masalé, hein ? Ce soir, c'est moi qui allume. Ah, ce soir, sé ou ki alim de fé. Ou alim de fé, bien alim la fimé, la. Ah, non. Ah, mé pran bien, regard. Bah oui. Ah, bin, ou lé pa solman pésèr, alor. Ah, oui. Hein ? Ou alim de fé osi. Souf le fé, ou alim le fé, oui. Bin. Souf laba, li fé ankor. Ah. Donk, sé le masalé pou, ouais. La, nou va mèt in ti pé dedan pou fé revnir, sa fé revnir lo poison la, non ? Sèt-la, non, sèt-la, mi fé fri, sa. Hein ? Sèt-la, mi fé fri. Sa lé bon ? Ah, sa, in poison, fo réspèkté sa, kan mèm. É pi, sa, sé marmit la, poin kouvèrk, sa, hein ? Oui, parske néna in moun la ni isi, apré nou pé parti avèk. La, sé pou... Mé poin, non, non, kouvèrk. Poin kouvèrk, pétèt, hein ? Na la sans pou sa, nou. Ah oui, bon, la, nou sa kal lé zépis masalé tout suit, hein, létan lo fé sof. Donk, la, nou sa mèt in pé masalé. Ou néna silon, ou néna, nou fé la. Silon, vin d'or, néna. Ah bon ? La. Ba, nou la érodé. Érodé, voilà. Bon. Ou koup avèk lo kaméra, sa érodé, hein, bon ? Bon. Sé bon. In ti pé silon, hein. In ti pé silon dedan, hein. Donk, silon indien. Ladan, néna kotomili, non, masalé, non. Non, non. Koté kaloupilé. Kaloupilé, pardon. É in ti pé piman osi. Par kont, dedan. Mèt piman dedan, ouais. In ti masalé konmsa, piman. Moin, piman. Poison, oui, mèt. Hein ? Mèt in ti, dé ti grin, la. Voilà. Voilà. Apré, sèl, poiv osi, non ? Pou linstan, ke sa. Sèl, nou rajout apré, alor, hein ? Non, nou na désèl dedan. Nou va mèt désèl, nou va mèt lo kaloupilé, nou va mèt lo ti pay. Oui. É apré, piman, hein ? Ouais. Voilà. Mé pa bonpé, parske sa va marmit sa fé frit. Non, mé apré, sa i rant dan luil. Lo poulé i rant dan luil, hein ? Pou lé jèn la, voilà. É lot koté, pou lo kari poison, hein ? I falé pa mèt d'luil. Ah, san luil ? Mi kroyé sa i kolé, sinon. Zénéralman, ou kuizine san luil, ou ? Sé kan i mèt pa luil i kol. Sé kèl poison, la ? Laba ? Bin, mi pans. Mé la, fo mèt dedan in ti pé zinzanm. Voilà, sa, sé pou lo poison, alor, hein. Sé bon. É zénéralman, ou kuizine san luil. Kuizine san luil. Ah non. Mèt in ti pé. Bin, ah, non, sé, c'est Mathéo, t'es en train de dire. Mathéo, ah, ou kuizine san luil. Ouais. Mé li fé... Hein ? Sof ke sa bril apré. Ah, ba oui, sa bril apré, si ou vé pa d'luil. In ti pé, pa bonpé. Mé luil, sé konm lalkol, avèk modérasion. Ba, alor. Hein ? Ah, voilà. Lé an trin de brilé, Bernard. La, si i fé pa rien, sa bril, Bernard. Opa. Voilà. La, lé zoignon mintnan. Lo kari poison, hein. Donk, in ti pé zinzanm. É apré, lé zoignon dedan. Fé revnir, hein. Parske dopi la, i done pa ki la. Voilà, bien, bien. É la, dan lo pilon la, sa, nou la krazé talèr, ladan, lavé désèl, ouais, lavé in ti pé de kaloupilé, lavé silon, ouais, é apré, lavé piman, hein. Piman, hein. Voilà. Voilà. Amèn in ti pé safran. Lo safran. É la, bann demoun i gard anou, ouais, suiv bien, hein. Ouais. Ouais, parske apré, fo pa dir anou konmsa ke nou la raté létap, koi ke se soi, hein. In ti pé safran, hein. Bernard, on diré i mank aou in limièr la, non ? Parske la, lo spot laba, i éklèr pa, hein. Atann, ma fé éklèr ali, hein. Atann. É la, lo spot laba, i éklèr, hein. É la, ou la déklasé in ti pé avèk dolo. Bon, ou noré pu déklasé in ti pé lalkol, non ? Non, masalé, non. Masalé, non, masalé déklasé avèk dolo. Ba. É la, sa, sé lo kaloupilé k'ou rajout dedan, hein. Ouais. Voilà. Amèn lo tomat, Farid. La, lo tomat mintnan, hein, la, ou rajout lo tomat dedan, hein. Dakor. Pa vilin, hein. É la, ou tir in ti pé di fé parske té bril in ti pé tro. Ouais. Hein ? É la, ou rajout tomat. É, ou mèt pa bonpé tomat dan masalé, hein. Ouais, in ti pé masalé, touzour. In ti pé masalé. Néna in gro bokal masalé laba. Bon, i mèt in ti pé, la fé pou pa li pran lo fon, hein. In ti pé dolo, hein. Zis su lo koté, konmsa, zis pou pa li pran lo fon, hein. Ah, non, mé la. Ah, té, mé atann, pran fé. Mé atann, pran fé. Ah, tiens, tiens, hein ? Non. Vous l'avez fait. É la, ou azout lo masalé, hein ? Ouais. Voilà. É lo masalé, sa, sé in épis déza préparé. Voilà. É sé vré ke sé an fonksion du masalé, de lépis mèm, hein, ki fé la diférans osi défoi, hein. Parske néna in pé d'moun i fé bien masalé, dot i fé in ti pé moin bien. La, sé in masalé, déza, la, k'ou mèt in ti pé dolo dedan, ou san lodèr tout de suit, la, hein. La, ou fé sa, ou prépar sa, ou vann ali apré, hein. Ah. Hein ? Ou vann ali zis, la ? Bin, sé sa. Hein ? Zis fé frit son viann. Sa, sé lidé ke nou lavé di la dèrnié foi, sa, hein. Ou fabrik out sos, sa pou vann dé sos konmsa dan grann sirfas, hein. Ouais. Ankor, la vi avèk troi tomat, fé in masalé. Avèk troi tomat, fé in masalé. É la, ou rajout lo bann poison dedan, hein. Ouais. Hein ? Lo poison, par dékorasion, sa dékor, sé pa nou la fé, nou mèt dési, sé pou dékoré sa, hein. Oui. Ouais, voilà, hein. É la, ou la gingn dedan trankilman. Pou in foi ke Bernard i fé pa revenir son poison avan fé son wavi. Dabitid, la, li fé revenir lo poison, hein. Fé frir avan. Li fé frir avan, hein. É la, bours, sa, sé moin konmsa, li fé frir pa, li. Ah, bours, pa bon. Ah, fo èt gé pa, hein. Non, mé ou koné, i fo konèt. Bours. Lo poison la, la pa tout poison fo fé frir. Néna kalité fo fé, néna kalité fo pa fé. Voilà. É bours, li, pa bezoin fé frir ali, hein. La, apré, ou sa tourn ali in ti pé. Oui. É apré, ou sa lès ali dan la, kui dan son sos. La, nou gingn tourn ali parske li lé ankor dir, ouais. Ankor dir, la, ou gingn tourn ali, hein. Mé apré, tourn pi apré, hein. Apré, sa kouy, hein. Voilà, nou sa mèt in ti pé dolo, in ti pé masalé, ki... Ah, fo rajout in ti pé masalé la, pétèt, hein. Na lodèr bien masalé, mé la pa ankor la koulèr di masalé, hein. Li na plis la koulèr di safran la ke di masalé, mé apré ou rajout in ti pé. Parske masalé, ou pé rajout an plizièr foi, sa. Oui. Ouais. Voilà, la, ou la rajout lo masalé in dézièm foi, hein. Lo masalé i fé pans amoin konm in sivé, konm lo vin, ou rajout dé foi, hein. Ti pé avan, ti pé apré, hein. Voilà. É lo masalé, ou pa fé rousir ali, parske i paré k'in masalé ki lé rousi, li donn mal o vant. Lé vré sa ? Non, mi pans ke shakinn son kiltir, la. Ouais. É Moris, sé in kiltir pou Moris. Li, Moris, sa, li pran lo masalé, li mèt dan dolo tout, li mélanz lo masalé, é apré, li rousi. Mé anou, La Rényon, nou abitié fé nout kari, poz lo masalé dési, é tourn ali apré, fé mizir, mé nout kari lé bon, mèm si mi gingn mal o vant. Ouais. Shakinn son kiltir, mi pans, hein. Ah bon, dakor, OK, hein. Shakinn son kiltir. Hein ? Shakinn sa fason fé lé shoz, mé konmsa. In ti pé dolo, zis la, pou ke li kui bien. Pa tro dolo osi, parske apré, voilà, la, ou tourn in ti pé, apré lé bon, hein. Sé in poison i kraz pa, zot i koné. Ouais, ouais. Ben, li kraz pa la parske li lé ankor in ti pé dir, mé... Zistoman, apré, mé apré, ou tourn pi, apré kui, hein. Apré, ou tourn pi, hein. Apré, ou tourn pi kui, hein. Li paré in bon karang, li, hein. Ah oui. Li lé dir o dépar, lé karang, hein, mé apré, li devien pli tann, apré, si ou lès tro kui, hein. Voilà, la sos néna in bone koulèr, in bone tékstir la, hein. Pa piman. Bone tékstir. Ében la, ou la rajout in ti pé fèy kaloupilé dedan la tout suit la, hein. Ah, parske ou la pil lo kaloupilé o dépar, é la, ou rajout in ti pé lé fèy dési, hein. É anfèt la, nou isi, normalman, nou mèt in pé, kan ou fé in masalé la, mèm in poison, ou mèt touzour in ti pé tamarin la, pa koman. Hein. É nou mèt pa la, parske sinon apré, normalman, ou pé mèt in ti pé pèrsin sitron dési osi. La, zis a se moman la, hein. Oui, a se moman la. A se moman la, hein. Voilà. Zis pou gingn in ti kou lamertim. Voilà. La, koté Bernard la, sa fé revenir out poulé la, hein ? Ouais. Nou la dan out luil la, la, kan mèt ladan, la, dé grin sèl dedan. Sé poukoi sa, grin sèl la ? Fé in pé zoli. Ah, fé zoli alor. OK, nou la rien di alor. Mé mèt pa li dan télé alor, sinon demoun va krwar ke té fé parti de la kuizine mèm, hein ? Hein ? Dé grin sèl dan in pé luil. Sa, eh, défoi, ou koné poukoi ? Lo soir, kan ou fé kui manzé la. Hein. Fo touzour néna in pé d'sèl i grin par la. Ouais. Parske défoi la, nou lé pa tousèl. Na mové zam. Voilà. Na mové zam. Voilà, donk sa sé pou mové zam sa alor. Bin. Mé bon alor. É poison la i kui mèm, hein ? Ouais. La sa lé kui alor. Sa kouy ali in pé. La i tourn pi, la i tourn kanmèm. La i tourn kanmèm, hein ? La ousa kouy la, hein ? É la, ou rajout in ti pé zoignon vèr, ou fé kui dedan avèk. É lo poulé, koi, lé déza asézoné, hein ? Ouais. Ou mèt dedan, hein ? Sa, lo poulé frit. Poulé frit, sa, sé la, hein ? ? Lèr tantoni sort di boulo, bien fatigé. Pran kot afat, pik in dé grog. An sotan afat la, li pik simé la kaz. Mont dan la kour bien baloté. Li kriyé si viann sa tignon gaté so fanm. Donn mwa la gitar, sa mon labitid. Lèr tantoni sort di boulo, bien fatigé. Pran kot afat, pik in dé grog. Sotan afat la, li pik simé la kaz. La, fransman, lé bon la. Ah, la, mi tienbo. Ah, voilà, sa kouy ali in kou konmsa. Ah, ouh. Ah. Voilà. Voilà. É la, ou lès ali dan lo marmit la alor. Ah oui. Hein ? Parèy Waro avèk son... Koi, parèy Daniel Waro avèk son vayan. Ba oui. Ah. Vilin, son manzé ankor la ? Hein ? Li la fé sa la nuit, ou la vi ? Sé zoli, hein ? Ou antann fil zépis pou lo pwazon la ? Ouais, sé... Pou lo brèd ? Ouais, pou lo brèd. Ouais. Lay, zinzanm. Lay, zinzanm. Ouais. Lo sèl, pa mèt, hein ? Eh, lé vré, ma pa mèt. Si, ma mèt, ma mèt, ma mèt. Ma fine mèt, ma fine mèt. Alé, bon, alor. É poiv, i paré i mèt pa lo brèd ? Ah non. I mèt pa poiv dan lo brèd ? Nou mèm, non. Hein. Ah, mé la, ou mèt poiv dan lo brèd ? Ah non, zamé. Zamé ? Fé lasasin. Ah, fé lasasin. Donk, dopi lontan, i fé lasasin, alor ? Ah bon ? Ou mèt tout ? Ah non, sa fo mèt dan la. Ah, ok, pa de poiv. Eh, Julie ! Ah, non. Oh, ou manz bien, Julie, hein ? Oh, sa fé in... Eh, Julie ! Eh, fo pa zoué, nou gout in kou kuizine osi, hein, toultan, eh, gout. Ah, sé pa vré. Eh, va vit gouté, moin, i fo ke mi santi. Ah, bah, gout. Ben, Edwige, té pa la pou gouté. Bien, apré, la. La, zoignon, zoignon, lay, zinzanm, zinzanm, sèl, de sèl. É pa de poiv, hein. Pa de poiv. Ah, non. In ti pé tomat. Voilà. Sa i mont, hein. É pa de poiv, hein. In bif, la, sa fé in ti pé de poiv dan lo brèd, hein. Ah oui, mé pa de poiv dan lo brèd. Pa de poiv dan lo brèd, hein. Voilà. É sa, tout brèd, hein. Avèk in ti pé tomat, hein. In ti pé tomat, hein. La, sa razout in brèd, hein. Lavé de sèl, tout lé di. Voilà, avèk sèl dedan. É la, ouais, non, non, konmsa, ah, lo brèd, i fo vréman lézé, hein. Donk, nou mèt dedan, tourn dé kou. É apré, voilà, tout suit, hein. Bon, sa, in ti instan, hein. Mèt pa dolo, parske déza, lo brèd isi, déza, lo brèd, néna dolo, hein. Néna dolo, hein. Ah, ok, la, i fo pa li fé rien fèr, non, à un moment donné, fo pou li in ti instan, la. Ouais. Normalman, sé pa rien. Ben, la, li fé konm si na fé la, li lès touzour dan lo bol, li, ben, nou, lo pèr de tan, la, sé bien, la, mé, ay. Ziska dèrnié ti morso. Toultan, ah oui. É la, li komans désann, hein ? Ouais, kan li désann, la, donk, kan li désann, la, lé bon, sé li, hein ? Sé li, hein. Voilà. I fo pa lès tro lontan, sinon li devien noir, hein ? Ah, ouais. Li devien noir, sinon, hein ? La, lé bon, i tir in kou, sékou in kou, é voilà, lé bon, la. Voilà, lé bon, la. Voilà. Fo pa, lo brèd, lé, nafèr. Sa fé mèt in instan la, dsi lo fèy. Sa, lo rougay dakatine, hein ? Ah, voilà. É ti marmay la, mi koné ali, moin, hein ? Sé in ti Alman, sa, non ? Hein, in ti marmay alman, hein ? Ah. Ti marmay la, la pa grandi ditou, té. Rès toultan parèy. Té toultan, li lé parèy, té. Ben, an fèt, pou in nafèr konmsa, marmay la pa grandi. Pourtan, ou va pa mèt safran, sé lo poulé mèm lé zone. Alé, bon, ou pé anlèv, la. Oui. Ou mèt tout suit, hein. I sanz sa koulèr, oui. I sanz sa koulèr, la. Sa, pou lé zone, hein, mi vien pa roz, tro roz. Sa, sé in poulé, lé pa dir, sa, hein. Ah oui, sa, i sanz, sa. Bien, la, sa fé rougay dakatine, nou, la, hein. É dan rougay dakatine, la, kosa ou sa mèt, la ? Ben, zinzanm, in ti bout zinzanm, in ti pé lay. Ah bon ? Apré, néna in ti pé sa, nou mèt dedan, zoignon, a la plas. Zoignon dedan ? Ouais. Ah bon ? Zoignon in pé maléré, la. Nou mèt sa a la plas, la. Bon, bien, la, donk, dakatine, néna de sèl, néna in pé zinzanm. La poin poiv osi, èl d'lot vij, non ? Pa de poiv, hein ? É fé pa lasasin. Bien, mèt in ti pé zinzanm osi dedan. Konbava osi. É la, ou razout in ti pé tomat dedan. Voilà, é sa, sé dé tomat an boit, hein. Ouais. Ah, mé kan mèm, in ti pé tomat konmsa, alor. Ah ouais. Ah, i fo in bon ti pé, alor. Ah, voilà. Ah, nou sa mèt in ti pé safran. In ti pé safran ? Ah bon ? In ti pé safran dedan, hein. Voilà. Pa bonpé. É sé la, in ti pé, mèm la, pa bonpé, mé la, non, hein. Non, non. Zis pou la koulèr, la. Pa pou lo gou, hein. Nou va mèt in pé d'fèr, ti voi. Fo fé sa, i fo pa ou filmé. Si ou filmé, la, pou lo... La, nou mèt dakatine, hein. Sé bon, hein. Voilà, la. Voilà, nou sort lo dakatine, sur le feu. Sur le feu, hein. Eh, bon, la. Hein ? Ah ouais. Sé bon, ya, ya. Bon, ouais. Ma fine gout, le gou lé bon, hein. Ah, brèd la, si ou mèt pa de sèl dedan la, li, hein. Bin, sa mèm. Kosa ? Non, la, di amwin, le brèd de sèl. Ah. Li di son brèd lé bien salé, mé li di amwin si son brèd la pa asé de sèl, lé vré, hein. La pa le gou osi an mèm tan. Mé bien mèt maji dedan, mwin. Deuxième fournée de poulet, hein. Ouais. Bien, la, lé bon, la, le poulet, la. Voilà. Ou la pa rajout la ? É lay shinoi. Lay shinoi dedan, hein. Dakor ? Sé in pé konm lé zonion vèr, mé ou rajout ali otour, é lé ansanm apré, hein. Voilà, apré nou tir, hein. Apré nou tir, hein. Donk, sé in poulé frit a lay shinoi. An plis, la koulèr ki lé zoli, hein. Julie, ou la vi la koulèr koman lé zoli ? Magnifique. Ou la vi, Julie, koman la koulèr lé zoli ? Hein ? La koulèr lé zoli. Sé flatèr. Ouais, rogard koman sa, le viann, kan li frit, koman li vien sa. Voilà. Lay shinoi, sé in nafèr i donn bon gou, sa, hein ? Ah oui. Hein ? Sé pou sa ke dan la kour laba, nou, nou la planté. Mé di anou, nou, dan sa, lété shinoi. Ou dan sa, lété shinoi ? Ah, mé non, nou koné pa. Shinoi. I étonré amwin for, mé bon, lé posib. À La Réunion, tout est possible. Tout est possible. Tout est possible. Vous vivez dans une île de possibilités. Voilà. Voilà. Non, non, non. Zoli, hein ? Eh, lé pa konpliké, hein ? Julie, lé pa konpliké. Non, lé pa konpliké ditou. Ah oui, hein, sé pa fasil, hein. Vé dir, si le soir ou lé présé, i pé èt in bon ti moiyin pou ou de bien manzé le soir. Mèm si ou lé présé, lé rapid, avèk ou san fé de boi. Avèk ou san fé de boi. Voilà. Délisié kan mèm. I donn anvi de manzé. I donn anvi de manzé. Mé ou manz pa la viann. Ah non. Ah. Non. Pétèt, pétèt ke, hein ? Mwin lé pa tanté, pa. Ou lé pa tanté, mé pétèt ke... Koukou Grégory, koukou a Sophie. Bin, Grégory, mi rèspèk aou, fransman, parske ou na in bon kouraz pou pa manz la viann, hein. Ah, li osi manz pa la viann, li, hein ? Ah, sa, ma manz pou. Mé di amwin konmsa ke biento, li sa manz la viann. Biento. Donk, mi atann se jour avèk inpasians. Ouais, ouais. Èl i di avan la fin de lané, li manz la viann. Oui. Ou pé kroir, nou sra témoin. Li manz pa la viann, nou sra témoin pou voir sa. Épi apré, i désid in jour ou lot de manz la viann. Ah bin, ékout, mwin, mi pans ke shakinn na son bone rézon, hein. Ouais, apré, nou na dé ti karans de tan zan tan, donk in pé de viann de tan zan tan, i aport in pé dé zéléman. Mé tout à fait, tout à fait. Sé inportan de konsomé lé protéine. Ouais. Mé apré, mi vé dir ke na dot altèrnativ, hein, mé lé inportan de manz de la viann. Mé apré, sat i manz pa osi, nou rèspèk. Ah, mwin, mi rèspèk. Mwin, ma di, si sé zot shoi, si zot lé bien konmsa, tan mié. Dakor, alor. Mé bon, zot i pas akoté in nafèr kan mèm. Ah, ou pas akoté de la limièr parske lé mal ékléré, la, hein ? Sé vré ? Oui. Ah, ou na bin. In koté lé noir, in koté lé blan. Ah bin, ékout, sé mon doub fas, sa. Non, mé ou, sé tout La Rényon, alor, hein ? Ah bin, égzaktoman. Noir, blan. Tout à fait. In sèl pèrsone. An in sèl pèrsone. Voilà. Pa for pou mwin, éfèktivman. Ah bin, koman ou vé mi apèl sinon ? Ou dira pa mon dézièm prénon. Lé bon, alor, sekré. OK, dakor, lé bon, ouais. Bin, la, ou sa arivé sa, ou la mèt é tousa la. Non, an fèt, la, hein, kan le marmit lé konmsa, la, mi mèt in ti pé dolo dedan, mi dékrout ali, omwin le moun i vien. I vien nétoiy le marmit. Na mwin de problèm. Sé zanti. Bin, fo pansé tousa, la, fo pa kit in marmit. Apré, le landmin, lé dir pou le pèrsone, hein. Ah. Ouais, la, li fé son afèr, son tousèl. Boi in vèr. Sé sa, manzé kréol, ouais. Lèr tanto li sort di boulo, bien fatigé. Rant kout afat, pik in dé grog. An sortan afat, la li pik simé la kaz. Rant dan la kour, bien baloté. Bien, non, mé défoi, pa anvi fé la kuizine. Wa, koman pa anvi fé la kuizine la mézon la, dopin sèk, dopin rasi, mi manz. Mi mèt dan in boutèy limonad. Hein ? Mi pran in boutèy limonad, mi vid dan in vèr, mi manz le pin rasi. Avèk in limonad. Sitron. Ouais. Ouais. Voilà. Tanzantan, ou rajout in nafèr dan le vèr. Non. Non. Mé non, mé non. Parske, wa, koman pa anvi fé kui manzé la, na dé moman ou la pa anvi, wa. Si té manz in kou sat néna. Bin la, la, i nétoiy frizidèr, défoi, i gard in kou sat néna dan frizidèr, i rès, wa. Ouais, ah bon, la. Bon, fé kui pa manzé, hein. Par kont, kan ou anvi fé kui manzé, la, ou fé plézir anou, hein. Ah ouais, la, nou fé in ti poulé frit. Poulé frit, poulé frit a lay shinoi. Lay shinoi. In kari bours masalé. Masalé. É in rougay dakatine a la marmit. Ouais. In ti brèd. Ouais. É sa, sé koi sa ? Sé koi sa ? Sé koi sa ? É, sé koi sa ? In gato patat. In gato patat ? Oui. Poukoi sé Julie la fé in gato patat ? É sé déza fé, ma di alé atann isi pou fé, li té présé pou fé son gato patat. Ah, gala, gala, ah bon ? Gala, fé fini la, oui. É pi, kosa ou la mèt dan gato patat, Julie ? Konm dab. Ou la mèt in ti pé Marie Brizard, in ? Parske, é, Julie, parske i égzis in épis i s'apèl konm dab. Ah bin, mi té koné pa, moin. Lé zèf, donk, lo bèr, lo sik, lanizèt. Ah, voilà, lanizèt, sé sak mi devé antann. Ah, é, lanizèt, mé ékout, di amoin konmsa. É vaniy, eh, excusez-moi, oui. Lanizèt, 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 in. É néna lo bon lanizèt, épi néna lo mové lanizèt. Ah oui. Lo bon i trouv pi bon. Mé konmsa, Marie Brizard. Marie Brizard, non pi. Marie, non. In, é, nou fé pa la pub, in, parske l'abus d'alcool lé danzéré. Ah. Eh, coucou Marie. Ah, d'ailleurs, mi profit pou fé in coucou Marie avèk Hervé. Mi koné tout, anfin, dan lé zot télé la, mi di, ah, Julie, Jean-Claude, coucou Marie. Mi ador azot. Mi ador azot, donk in gro bizou pou zot, avèk zot ti fi, zot ti garson. Voilà, dernièrman, nou la fé la kuizine shé zot. Oui, té in plézir. Moin la adoré Marie, tout an shoushou. É ma fini bien shoushouté, konm ou la di. Bon, bin, dakor, alor, OK. Bon, bin, ékout, in, nou lé pré, parske kosa i ariv aou ? Nou lé pré, parske sa, nou fé manzé é kosa ou anvi de manzé ? Eh, ti va dabor gout dori pou voir si té bien kui. Ah, ou gingn gout dori pou voir si té bien kui, in ? Oui, bon, lé bon, parfé. Lé bon, alor, OK, in. Lé bon, alor. OK. Bon, bin, alon manzé. Nou va manzé. Non, mé lé shien, nou va pa demandé, in. Ah, mèt in ti kuiyèr, in. In ti pé brèd. Voilà. Fé plézir. Lo poison. Ah, bin oui, in. Eh, koman i apèl out zone la ? Fredo. In, Fredo. Fredo, gard sa, in. Sa lé fé ek lo kèr, konm nou di, in. Bin, out garson lé la, ou la vi. Kuizinié, li ? Fredo, oui. In ? Li lé kuizinié, in, dan in restoran. Ouais. In, i apèl koman, restoran, in ? Rapèl pi ? Non. Ah, rapèl pi, pa grav. Ah, bin voilà, pa grav, in. Bon, bin, out pla lé bien sharzé. Ah, la, lé bien sharzé pou se soir. In, lé bon, ouais, ou gingn dakatine pa bon ? Konm sé pa bon, la. Non, mé non, tro d'piman. Ah, tro d'piman, alor. Ouais. Lé bon, OK. Ah, bin, non, pa bon. Farid, in gran marmay konm ou la, i èk ti pé la mèm, i manz. Té, ah bon, pé la, té. Ah bon, pé la Oui. Ah bon ? Bin, Julie, oui, ou lé dernié, sa va di, kosa la arivé, donk ? Kosa la arivé la ? Kosa la arivé, ou lé dernié, ou lé dernié. Ah. Ou lé manzé kola, li ? Les derniers sont toujours les premiers. Ah bon ? Sé sak ou la di, Farid. Sé lé mié sèrvi. Voilà, exactement. Farid la osi komans. Bin, Julie, sa doi èt manzé, kan arivé sa. La fouté in man de mili. Bin. Mèm pou lé frit, moin. Ke dé ti morso, la. Ke dé ti morso ? Ah bin, mé, la. Voilà. In ti pé dakatine, nou rat in afèr, la, ankor, in. Mi rat in afèr, la ? Ah oui, in. Mé i fo vnir, la. Eh, gard amoin, ti bann isi, kan i manz, in bon, mintnan. Eh, pou in foi, la min lé pli gro ke la boit, in. Koi ? Ah oui, sé vré. Non, mé mi di aou, sé vré. Julie, manzé, va vnir. Bin, sé ma... Pa d'inkiétid, in. Sé in bon pla, sé sa ? Non, la pa bonpé de rine, la. Sé lo poison, la tèt poison, sa. Ah, ou la pran la tèt poison, alor. Wé, sa. Julie, mont in ti kou out pla, non ? É pa tro, lé bon. Moitié, moitié, in. Sa va, sa va, sa va. Voilà. É dakatine. De tout fason, nou va reprann in ti pé a linstan. Mé bien sir, voyons. Voilà, OK, ba oui, in. Atann, in. Alor, Julie, ou la sèrvi dé foi ? Dé foi. Dé foi ? Ah wé, dé foi. Out zasièt lé bien garni, in ? Ah oui, lé tré bon, in. Ah, lé tré bon, in ? Mèrsi, Bernard. Ah, mèrsi, Bernard. Pou se bon repa. In ? Super. Voilà. Ou la vi mon pla koman i lé ? Ba, maman, mi manz rienk bours, moin. Ah. É sa lé bon, sa. Ah, bours, sé in bon poison, sa, in ? Ah wé, wé. Lo problèm, sé ke fo anlèv la po dési, in ? Ba, voilà, sé sa lo problèm. Voilà. Edwige, Edwige, out zasièt osi, la. Ah oui, té bien bon. Poison, oui. Bien, na, ah, gayar, zasièt. La tèt, atann. Donk, de fait, la, in, mi gingn fé kui manzé, alor, si li lèsh son doi. Ba, li gingn fé kui manzé. Alor. Ou lès pa li, li sé mor, pétèt, non ? Non, ah, moin, mi di, mi gingn fé kui, si li lèsh son doi. Ah, bon, ou gingn fé kui manzé, alor. Ba, mi gingn fé kui, alor, in. Alor, mèrsi bien pou lo bours, in. In ? É koné, la proshèn foi, ou trap ankor poison, la, ou koné ladrès isi, pas a la bou. Ba oui. Ah, la mèt, la mi pèrd pi, mon la, dirèk, dirèk. Mé ou la manz bien poison osi. Ah non, sa sé Nelo ki la mèt tout son truk ladan. Ah bon ? Ah bon ? Donk, Nelo, in, madam, i sèrv pou sa osi, tazantan. Bin, si lasièt lé vid, oui. Voilà. In ? É bin. Alor, ou la bien manzé, ou la pa bien manzé ? Oui, ma bien manzé. Ah, é kosa ou film mon pié, ou la ? Ou film mon vant. Mon vant. Ou film mon vant. Non, mé mon pié, sa pi mal, ba, sa, ou kroi, wé. Ah, mé sa, regard sa, la. É vien, moin di aou in afèr, vien, moin di aou in afèr. Oui, oui, oui. Ou koné, na bonpé d'moun i di anou konmsa ke a shak foi, i di pa kosa la mèt dedan. É bin, a shak émision de kuizine, anfin, kan i gingn, in, la, la gingné, mé défoi, i gingn pa parske défoi, na bonpé plis zafèr pou fé. Oui. É bin, zordi, in, nou la fé in masalé bours. Alor, lo bours, la, in, sé in poison de mèr, pa in poison de rivièr, in. L'inconvénient du bours, la, sé ke son po lé dir, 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 in. Lé Fransé i koné bien lo bours, parske lo bours la, i apèl sa lé balis an fransé. Moin, mi koné la balis blé. Ah, tu aimes la baliste bleue ? Ah ouais, ouais. Ben, sa sé in balis. É lo bours a La Rényon la, hin, i fo anlèv la po. I fo anlèv la po, i rès in shèr fèrm a lintérièr, in shèr rouz, hin. É avèk sèt shèr la, ou pé fé soi du masalé, soi an sivé. É koi ke griyé, avèk in ti pé de sitron osi, lé bon dési. Alor zordi, Bernard la fé anou sa, in masalé. Alor, dan se masalé la, kosa li la fé ? Li la fé in sos kréol, konm dabitid, sétadir avèk in ti pé de sèl, in ti pé de poiv, in ti pé d'ay, é bonpé d'ay, é bonpé, é, atann, mi di aou, kosa ou la mèt dedan la, di amoin konmsa, non, lé pa vré la. Alé, kontinié. Li la mèt l'ay dedan, li la mèt zinzanm dedan. Voilà. Voilà, hin. É pi apré, li la romèt osi in ti pé de kaloupilé dedan. Hin, li la pilé lo kaloupilé pou donn in ti pé plis de savèr, in ti pé vindion, vindion mèm, Bernard ? Vindion. Vindion, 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 sa in afèr, in zépis malbar. In ti pé tilani, banna i apèl sa a Moris, mé nou, nou apèl sa koman, nou, non, silon, silon, silon dedan. É apré, bien antandi, lo masalé ke la mèt dedan osi, la rajout. La rajout in ti pé de tomat osi, parske i fo in pé de tomat. É pi, li la mèt in ti sitron a la fin pou relev in ti pé lo gou. É kan sèt sos la té fini, la mèt son poison dedan é pi li la lès, hin. Piman, li la bien antandi, la mèt kèk piman, lavé in ti pé marmay isi, mé li la pa mèt bonpé piman, mé bon masalé avèk in bon ti pé piman, dan kari poison, lé bon, hin. É pi apré, lo poulé frit, bon, sèl, poiv, bien frit. É pi apré, a la fin, rajout in ti pé de l'ay shinoi par dési. É lo rougay dakatine. Oui, rougay dakatine, rougay dakatine, gayar, parske, dakatine. Oui, rougay dakatine, lé gayar, parske lo ti marmay dési i rosanm in Alman. É se ti marmay la, mi koné ali dopi 30 an. Sé in gran kamarad amoin, zot i koné, se ti marmay la, isi, la boit dakatine la, hin. Mi koné lo marmay la dopi 30 an, té. Oui, dopi 30 an, omoin. É ben, lo ti rougay dakatine lé tré sinp, li la fé sa dan marmit, parske nou pé fé sa dan marmit ou dan pilon. É ben la, li la fé dan marmit, é dan marmit la, kosa li la fé, li la fé revnir in ti pé zoignon, in ti pé sèl, pa de poiv, la, di amoin, avèk a lintérièr in ti pé de l'ay, in ti sos, in ti pé kréol, tout lo moun i pé agrémanté a son gou, bonpé de tomat. É la, li itiliz de la tomat an boit, parske omoin, konmsa, la sos lé in ti pé pli onktièz. É pi, li la rajout a lintérièr lo dakatine, é pi, li la bien mélanzé. É pi, a la fin, ou pé mèt in ti pé zoignon vèr dési. Apré sa, lé gayar, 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 gayar. É l'ay shinoi la rajout dan lo poulé, hin, pa dan lo dakatine, hin. É ansuit, ben, fé in ti brèd. Ben, pou lo brèd, lé tré sinp. Zoignon, de l'ay, zinzanm, sèl, sé tou, hin. É la rajout in ti pé de tomat avèk. Kan tout sa té fine mélanzé, la rajout lo brèd dedan, la tourn dé kou, la tir lo brèd dési, é pi voilà, lo ti brèd lé fini, hin. É ben, nou la bien manzé zordi, nou di mèrsi Bernard, pi mèrsi a tout lé pèrsone ki rogard anou konmsa. Alor, ou antrinn filmé dan mon trou d'né, ou la ? Non, inkièt pa. Ma lav mon trou d'né zordi. Ma lav mon trou d'né zordi, ah, oh, hin. Bon, nou artrouv la proshèn foi. Bisous, bisous. Alé, bye bye. À la prochaine. Allez, ben, à bientôt, hein, sur Piment TV. Allez. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.